Əmə har cürə şairon zındəmon. Azərbaycanədə Səməd Vurğuni zındəmon, Rusonədə Puşkini zındəmon, İnqilisonku Şekspiri zındəmon. Əncəx əmə həxanə bəpe ıştə şaironən bızınəmon. Vəlişah Əliyev, Lankoni Şəğləse. Vey ğəşənqə hikmətinə, bıdə ki, ın şeiron nıvıştə. Az pidəme ki, ın şeiri tı əzbər bıkə, bəştı gələcək lozim bəbe. Deşmen məqət, dustış heste. Dust bəqəteş, dust bəvarde. Xəsis çılğəz çoli bındə, dast ocəti, dast bəvarde. Çı ğızıli ni bərabər, dənəmeku əv bə əzbər. Rangış nıdə pul şe qədər, pulu barışe pas bəvarde. Taran oydən otəşisə, as dekardə əçe əsə. Mı yolonku jıqo məsə, dıl bısutu, as bəvarde. Umu bıbu, imon bıbu, səğ bəmandeş tufan bıbu. Dıli həmro şeytan bıbu, ə dıl har şey nəs bəvarde. İnşallah, ıştı dıli hiç vaxti şeytan əbıni, inşallah. Otəş veyən bərk bısutu, bəqıne bə obi xoto. O pebəşe bə ka xəto, bə çı səyo yas bəvarde. Bəli, alğış bə şairi, xahiş kardəm. Vəli, tınən bıboş noşi, bəsın dardon ki bəkəşi. Bekə ıştə cır bə aşi, bəştə ağli xas bəvarde. Azərbala, dınyo ğədri bızın, duston ğədri bızın. Ən yolə nemət dustonin. Imrujnə ruji qırdə bən bəştı sə. Dayın nomədə, əmin nomədə təbrik kardəm tıni. Çəş ruşni doydəm bə Elxani. Çəş ruşni doydəm bəştə Sinimi, Əmro, Şəmşiri. Xıdo bə har dı tərəfə xəy bıdo. Xoşbəxt bıbun, hərəbəxt bıbun. Oxoyış xəy bıbu, inşallah. Sağ olun. Məzair bəy, çox gözəl. Allah canını salamat eləsin. Ancaq Asəf bəyə talışca xeyir-dua vermək üçün Lənkərana getmək lazım deyildi. Bu Kolatanla Bədəlan çayını bölüşdürən bir çay var. Kulətoni ru. Tofiq İlham, Allah rəhmət eləsin. Asəf bəy bəştə pəvəndi votə ki, keynə colinə bim çı honi səpe, keynə kijə kəvul mınış xəbəse. Keynə həşi nışte, həvo sərin be, colinə nəvədə mıni çəş bıkə. Nıbum az nezədə, bıbum bandədə, məvəm çımı roədə, çəşı mandədə. Şımə bılboxçədə, bılbıl handədə, beşi kumə yənədə mıni çəş bıkə. Mıni əkıştini heç ro, bandıku. Rık karde əzınim, bızın, ıştıku. Tı ıştə umidi məbır çımıku, Asəf bəy bəştə pəvəndi. Hariş, haşə bərə mıni çəş bıkə. Çımıku bəştı quş veşni de bəjen. Çımı nifəkəson ha bumen, bəşen, vallah, əvon du bəvoten, duyən qəp bəjen. Zırəkiş, bə vədə mıni çəş bıkə. Mərəjən ki bəvem çı eşqi parvi. Ebəvə bə dimım çı bifi zardi. Xanəli Tolış votdə de çımı dardi, lap de təvədə mıni çəş bıkə. Allah canını salamat eləsin. Əmə qıvıncırım pidə, bəy, bəy. Bəmə İronədə şimal zonası votdən bə tolışi şəvərə, Azərbaycanədə cənub zonası. Əmə bə zonə dəqardənimon, talış zonası, talış zonası. Xahiş kardəm, əni qəbul bıkən.